Ҳазҭалаз ашықәс актәи амш инаркны агаз ахә шьҭыхын. Кьылак агаз 40 мааҭ иаԥсазҭгьы, иахьазы уи 50 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Уаанӡа 11 кьыла зҭоу баллонк агаз 450 мааҭ иаԥсазҭгьы, иахьа 550 мааҭ иаԥсахеит. Агаз ахәԥса ашьҭыхра ахҟьеит иара ахьынтә иаарго Урыстәыла ахә иахьацлаз, иҳәеит аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәагаз аиҳабы. Иҳарҭаз адҵала акабинет аминистр аҟнытә ишьақәдыргылаз ала, ирыӡбаз аус ала убри ҳақәныҟәоит. Насгьы исҳәарц исҭаху, еиҭагьы ҳмашьынақәа рҟынгьы ахә анаҳҵартә иҟаҳҵоит, изыԥсо ажәлары ирбарц азыҳәан. 550 мааҭ иаԥсаны иҟарҵеит, ԥыхьа иҳаман 440 ҳәа. Аҩны инаганы 550 ҳәаны, развозчикцәа ҳәа урысшәала ишырҳәо еиԥш, убырҭ инаганы ирырҭартәы иҟоуп. Ҳтәыла ауааԥсыра рзы агаз ахархәара зда ԥсыхәа ыҟам ҭагылазаашьоуп, есышықәса Аԥсныҟа иаарго ахыԥхьаӡара иацлоит, иҳәоит Варлам Акаба. Аҟәа ақалақьи араиони мацара мызкы рхы иадырхәоит 20 инаркны 25 тонна рҟынӡа. Агаз ахә ҳтәылаҿы аҽеиҭанамкыцызт хышықәса раахыс, уажәы ахәԥса ашьҭыхра зда ԥсыхәа ыҟам ҭагылазаашьоуп, иҳәеит аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәагаз аиҳабы. Абраҟа иазгәаҭатәуп агаз ҳтәыла аҳәааҿы иназыцҵоу ахәԥса шыхшәаатәым. Абри атәы азгәаҭан декабрь 28 рзы аминистрцәа реилазаараҿы. Абитум, агаз иназыцҵоу ахәԥса зыхшәаатәым рахь иаҵанакуеит, аха убри аан еихадоу анефттә аалыҵ абылтәы февраль 1 инаркны Аԥсны аҳәааҿы иназыцҵоу ахәԥса ахшәаалатәуп. Абри атәы аҳәан ҳаминистрцәа реилазаара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы. Азид ҳтәылаҿы абылтәы зҭиуа аилазаарақәа ируакуп, иааизакны Аԥсны хәыџьара аҭирҭа ҭыԥқәа аартуп. Аилазаара адиректор хада Адамыр Габуниа иажәақәа рыла, абылтәы иназыцҵоу ахәԥса ахшәааразы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара иааидкыланы ҳтәылаҿы абылтәы ахә ианымԥшыр залшом. Существующая на данный момент рентабельность, она является балансом и позволяет нам оказывать услуги и немного вкладывать в развитие, на должном уровне оказывать услуги и поставлять качественное топливо, и немного вкладывать в развитие, да. Если мы получим нагрузку с 1 февраля, которая предполагается в виде 10% с оборота, это приведёт, естественно, к тому, что мы лишимся практически всей рентабельности, и нам будет очень сложно функционировать дальше без повышения цен. Однако, подчеркну, то есть повышение цен — это на сегодняшний день прерогатива Кабинета министров Республики Абхазия. Адамыр Габуниа иҳәоит, уаанӡа абылтәы аганахьала ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз ахәқәа реиҭакра ҳтәыла ауааԥсыра ирнымԥшыртә еиԥш алшара рымазҭгьы, февраль 1 инаркны амчра зауа ақәҵара шьаҭанкыла аҭагылазаашьа аԥсахуеит. Абылтәы иназыцҵоу ахәԥса ахшәаара раԥхьаӡа инаргыланы абиуџьет аԥара алагалара ауп иззырхо ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитрий Сериков. Жәлар реизараҿы ирыдкылаз 2017-тәи абиуџьет иалоуп абылтәы иназыцҵоу ахәԥса аҟынтә ахашәала. Уи 230–270 миллион мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Афинансқәа рминистр иҳәеит, абылтәы азы ашәахтә иахьагьы ишыҟоу, аха уи иргон излаархәози изларҭиуази ахәқәа рҟынтә. Февраль 1 инаркны ахәԥса ахшәаатәхоит абылтәы зегьы, иаархәогьы ирҭиуагьы. Убри аҟнытә иназыцҵоу ахәԥса ҿыц иалагалоуп ҳәа аҳәара аҭахым, азгәеиҭоит Дмитрий Сериков. Абылтәы иназыцҵоу ахәԥса аганахьала еизгахо ашәахтәқәа ауааԥсыра рсоциалтә ҭахрақәа рахь ишьҭхоит. В 16-м году со стороны Российской Федерации нам была оказана разовая помощь только на 16-й год на повышение заработной платы разовой на один год по некоторым категориям работников, в частности по органам государственной власти и по правоохранительной системе, за исключением МВД и СГБ. Поэтому деньги в 16-м году мы на эти цели получили один раз. Соответственно, в 17-м году на эти цели мы со стороны Российской Федерации эти деньги не получим. А это где-то составляет порядка как раз 250 миллионов рублей. Поэтому нам, конечно, надо, мы не имеем права объявленное повышение зарплаты сотрудникам снижать. Мы обязаны выполнять взятые на себя обязательства, поэтому мы вынуждены это делать. Поэтому главная цель пополнения бюджета — это, естественно, наше социальное обязательство, это выполнение планов и выплаты зарплаты в том объеме, в котором у нас сейчас существует. Афинансқәа рминистр иҳәеит, ҳтәылаҿы абылтәы ахәқәа шьақәзыргыло аминистрцәа реилазаара шакәу. 2008 шықәса инаркны абылтәы ахә иацлон шықәсыкбжак рыбжьара. Аҵыхәтәаны 2015 шықәса рзы ауп абылтәы ахә анышьҭыхыз. Еилкаауп Аԥсны абылтәы шҭармыжьуа. Иара аагоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә, еиҳарак Урыстәылантәи. Шықәсқәак раԥхьа Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьан аиқәшаҳаҭра ҳтәылазы иаахәахоз абылтәы ашәахтәқәа рхымшәааразы. Уи алшара ҳнаҭон Урыстәыла аасҭа Аԥсны абылтәы ахә иаҳа имарианы аҭира. Абиржақәа рҿы абылтәы ахә лассы-лассы аҽеиҭанакуеит, иаагозар ҳаӡын ахә иаҳа имариоуп аԥхын аасҭа. Аԥсны афинансқәа рминистр иҳәеит, есымза абылтәы аџьармыкьақәа рҿы иҟоу ахәқәа ҭҵааны ауп ҳтәылаҿы ишышьақәдыргыло, убри аҟнытә абылтәы ахә иацлом ҳәа аҳәара уадаҩуп, азгәеиҭеит Дмитрий Сериков. Аха убри аан агәра ҳиргеит, абылтәы ахә иацларгьы уи усҟак ишаҳаракымхо, 1% инаркны 5% рҟынӡа, аԥарахь иааҳгозар, уи мааҭк ауп иалҵуа. Аха ишдыру еиԥш, абылтәы ахә аныра анаҭоит егьырҭ иара иахьыԥшу ахырхарҭақәа, иаҳҳәап, атранспорт. Дмитрий Сериков иҳәеит, абылтәы ахә иацларгьы, апассаџьыртә транспорт ахәԥса иацымлар шакәу. Если взять долю расходов транспортных компаний, а вернее долю расходов на бензин, на самом деле он незначителен, потому что если, допустим, даже на 2% подорожает бензин, то в конечном итоге там, в продаже какого-то продукта в магазине транспортные расходы, ну пусть составляют 10%, то в конечном итоге даже подорожание на 2% стоимости бензина в конечной стоимости какого-то продукта в магазине, ну, должно давать эффект, ну, максимум 0,1–0,2%. Поэтому в чистом виде говорить о прямой зависимости от подорожания топлива на подорожание конечной какой-то либо другой продукции, это не совсем правильно. Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитрий Сериков иазгәеиҭеит, абылтәы ахә аҽеиҭанакыргьы, раԥхьаӡа инаргыланы уи ҳтәыла ауааԥсыра аныра рнамҭартә еиԥш алшара шрымоу. Уи зегь реиҳа ихадоу ауп. Альбина Жьыԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.